On bèl bonjou, an jòdi lendi 17 jwiyé 2023. Bon vakans pou sa ki an vakans. Bon travay osi pou sa ki ka kontinyé travay. É nou, nou ka kontinyé lèson-la, lèson niméwo 4 la. Kijan kè Bondyé ka vin a sèkou an nou? É pou jòdi-la, nou kay vwè: an tan-lasa, kouyonné pa sé anvi an nou la menm. Mé wi, nou pé di sa, an tan-lasa, oben avan sa, kouyonné pa sé anvi an nou la menm. Nou tini on pasaj pou nou aprann pa kè, é an ké di menm pou nou aprann li pa kè a lèspri. Paskè jis aprann li pa kè, san aprann li pa kè a lèspri, sa pa ka bay ayen. Fo Lèspri-la fè nou byen konprann sa kè nou ka aprann la. É pasaj-lasa, sé Éfézyen 2, vèsé 4 é vèsé 5, prèmyé pati-la, é i ka di nou: Mé Bondyé ki, an padon, i rich é pa rapòt a gran lanmou-la ki fè nou vwè kijan kè i té enmé nou la, nou ki té mò pou sé fòt-la kè nou té fè la, i fè nou rèviv èvè Kris la. Nou ka mandé Papa adan gras a-y dè fè nou konprann tou sa kè nou kay vwè jòdi-la, nou ka priyé-y. Wi, Papa, ou kay palé nou dè sa kè nou anvi, sa kè chè-la ka mandé, sa ki an lidé an nou. Nou ka konprann kè tini on konba la. Pa tini pon moun ki pa tini a goumé kont sa. Mé ou ka fè nou konprann kè nou pé dominé mal-la. Mèsi dè byen fè nou konprann sa. É pi plis solisyon-la, paskè tini on solisyon kont sa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Éfézyen 2 vèsé 3 ka di nou: Nou osi nou té èvè yo, é an tan-lasa, nou té ka aji dapré sa kè chè-la té ka mandé nou. Wi, nou té ka aji dapré sa kè chè-la té anvi. Tou sa kè chè-la é sé lidé an nou la té ka mandé, nou té ka bay li. Wi, ki vé di kè nou té ka aji dapré sé volonté a chè an nou la é a sé lidé an nou la. Nati an nou té ka fè kè nou té kondané a tonbé adan kòlè-la, kon sé lézòt-la. Sèlman, si Bondyé pa aji pou nou, lavi a nonm é fanm ki ka ègzisté, a kréyati kè nou sé, non sèlman nou dominé pa sé fòs-la ki ka ègzisté ki andéwò an nou, sa yo ka palé di sa adan Éfézyen 2 vèsé 2, mé osi pa sé fòs-la ki andidan an nou. Sé lanvi a chè-la, sé anvi a chè-la, é sa ki adan lidé an nou, nou ka ba yo sa kè yo mandé nou. Éfézyen 2 vèsé 3, mé osi ou pé vwè Jak 1 vèsé 14 é 15, mé osi 1 Pyè 1 vèsé 14. É wi, kon dé timoun ki ka kouté, pa kouté sé anvi-la kè zòt té tini an tan-lasa, lè ou vwè kè zòt té san savé. Mé monchè, ka Pòl vé di lè ou vwè i ka di sé moun-la i ka kouté-y la, kè an tan-lasa, nati a yo té ka kondané yo a tonbé adan kòlè-la, kon sé lézòt-la osi? Éfézyen 2 vèsé 3 la. Alò, mèt sa an paralèl, Éfézyen 2 vèsé 3 é Éfézyen 5 vèsé 6. É pou sa, ben, nou ka li Éfézyen 5 vèsé 6. Pa lésé pon moun kouyonné zòt pa bèl pawòl. Wi, pawòl initil. Paskè sé pa rapòt a sé biten-lasa kè kòlè a Bondyé ka tonbé si sé gason-la ki ka fè rèbèl. Pa mélé-w épi yo. Réyalité-la kè nou ka viv la, dè on lavi ki pèd, ében, i tini angwas adan-y. Mé jan kè i anbwaté èskatolojikman, sa ka fè plis pè ankò. Kréyati kè nou sé, nonm é fanm, nati an nou ka fè kè nou sé dé pitit ki kondané a tonbé adan kòlè-la, kon sé lézòt-la osi. É nou ka twouvé nou an danjé pa rapòt a jijman a Bondyé pou sé tan a lafen-la. Èksprésyon-la, monchè, pa nati dé pitit kondané a tonbé adan kòlè-la, i ka voyé nou a vwè osi on dòt réyalité ki ka rann nou enkyèt. Malgré lèfèt kè nou ka pòté ankò imaj a Bondyé, nou rivé a konklizyon-lasa kè, wi, nou rivé a konprann kè tini on biten andidan an nou ki ka tounen alanvè menm. Konsa, adan lavi a krétyen-la, sé pa jis dè gannyé yonn oubyen dé mové abitid kè nou tini, oubyen gannyé si sé fòt-la é sé péché-la, kon Éfézyen 2 vèsé 1 ka di nou. Nou pa ka goumé sèlman kont sé péché-la, mé kont péché-la. Chimen-la kè nou ka pran la, sé dè twouvé nou, wi, rèbèl. Wi, sé an dirèksyon-lasa kè nou ka pran, nou ka panché. Nou ka kanté rébèl kont Bondyé, ki vé di kè nou menm nou ka détwi nou pa défo kréyati kè nou sé, pi adan modèl dè konpòtasyon ki ka détwi nou nou menm, é adan atitid a blasfèm, é nou ka swiv sé lòd a Satan la, Éfézyen 2 vèsé 2, é sé anvi an nou la menm ki andidan an nou, nou ki péchè, Éfézyen 2 vèsé 3. Sé moun-la ki ka kwè an Bondyé, an tan-lasa, nati a yo té ka kondané yo a tonbé adan kòlè-la. Sa enpòtan dè rimaké on biten: Pòl ka palé dè tan ki ja pasé. Nou té adan nati an nou dé pitit ki té kondané a tonbé anba kòlè-la. Sa vé di kè panchan-lasa kè nou tini la, dè tonbé adan mal-la, a pa réyalité-la ankò pou sé krétyen-la. Sa vé di osi kè vyé nonm-la, i pa tini a dominé si kwayan-la, sila ki épi pwisans a Kris, i pé débarasé dè nonm pasé lasa, é pòté lenj a nouvo nonm-la, kréyé ka sanm Bondyé, adan jistis-la, é sentèté a vérité-la. Éfézyen 4, vèsé 22 jis vèsé 24. Nou tout nou fè èkspéryans-lasa, jan nati an nou menm ka sali nou. Wi, jan kè i ka pèvèti nou, menm lè ou vwè kè nou ba Jézi lavi an nou. Ka sa ka aprann nou si jan sa enpòtan dè maré nou solid si Jézi Kris, é sa pou chak moman a lavi an nou? É sé konsa, oké, nou ka bout si kèsyon-lasa ki enpòtan. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Nou sav nou chak ola nou yé, ka i ka rété nou a fè. Dè tout fason, fò nou toujou rélé Sényè-la o sékou. Fò i toujou ka aji adan lavi an nou. Sinon nou ké mal kanté, nou ké pran mové chimen. Mèsi anpil pou tout èsplikasyon-lasa. Mèsi osi pou jan kè ou ka aji pou chak moun, adan lavi a chak moun. Mwen priyé an non a Gason a-w. Sé sa menm.